жаназа намазны масаласында бар. Гьали шолай жаназа намаз къылмайгъан адамлар бар, жаназа намаз къылагъан заманда. Гьали кёп узакъ айтсакъ да кёп болур, бир къысгъача эсгерейик де. Оьзю жаназа намаз фарзун кифая деп айта бугъар китапларда. Фарзун кифая деп айтагъан зат, жамаатны ичинден бир адамлар этсе, къалгъанлар да къутула соравдан деген масала. Яда азапдан къутула, бирев де этмей къойса, азапгъа тутула къалгъанлар да. Юртда бир оьлю болуп, юртну яртысы яда юртдан бир-эки адамлар къылса, къалгъанлагъа да азапгъа тутулмай. Эгер шо юртда бир оьлюге жаназа намаз бирев де къылмай къойса, савлай юрт яда шагьар, не ерде шо адам буса, бары да халкъ азапгъа тутула, шо къылынмагъан саялы. Шолай гючлю гьукмусу жаназа намазны бизин уммат, бусурман умматгъа хас, айрыча ишлени бириси жаназа намаз. Жаназа намаз, булай китапларда маъна да бере де, огъар дуа деп айтып маъна бере, дуа. Гьали эргишилер, гьакъыл-балыгъ болгъан бусурман эргиши бар ерде къатынгиши жаназа намаз къылса да, шону булан бютюн болмай, шону булан къутулунмай, шо саналынмай, шо эргиши къылмай туруп. Гьатта шолай гьукмусу. Бир эргиши бар буса да, ёкъ буса эгер де гьакъыл болгъан эргишилер, шо заманда ярай къатынгишиге жаназа намаз къылма. Бу да дуа, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадислер булан бизге англатгъан, билдирген жаназа намазны гьакъында. Тек гьали биз бу ерде жаназа намазны гьакъында шеклик ёкъ дагъы, шеклик дегенде, сорав бу ерде гьазир тюгюл, тюнегюн, бирисигюн, бир жума алда оьлген жаназа намазгъа, биз жумаларда нечик, шунда жума гюню къылабыз. Шолай яраймы, ярамаймы деген сорав. Гьали шону масаласында биринчилей имам Муслим, имам Бухари, сонг къалгъан имамлар да гелтиреген, токъташгъан гьадис Абу Гьурайрадан гелтире имам Бухари. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гюн чыкъды дей асгьабаланы ягъына, о гюн айтды деп айта, билдирди деп айта. Нажаши деп айтагъан, Нажаши пача, Эфиопияда болгъан о заманда, о шо оьлдю деп айтып билдирген шо оьлген гюнюнде. Сизин, гьадислер кёп тюрлю бар. Шогъар гелигиз деп айтып, бир ерге чыгъып, жаназа намаз къылды Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, артына табигъ болуп эретуруп, асгьабалар да къылдыкъ деп айта шу гьадисде. Бир гьадисде эсгере, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, ола Нажаши оьлдю, о сизин ёлдашыгъыз, саллу алайгьи, огъар жаназа намаз къылыгъыз деп, шо сёзлерин де айтгъан, оьзю де къошулуп къылгъан. Нече тюгюл, нече риваят къой, деп айтып. Алла рази. Шо оьзю Нажашини къаркъарасы ёкъ. Жаназа ёкъ. Англайсыз, жамаат. Гьижрадан 9-нчу йылда болгъан, бу да Мадина шагьарда болгъан, Бакъи деп айтагъан къабурлагъа чыгъып, шонда тизилип къылды деп эсгериле. О Нажаши болгъан Эфиопия, бугюн биз англагъан, о Африка болуп токътай дагъы. Шонда бусурманлар гьижра этген ер биринчилей. Бусурманланы арив къаршылагъан ер, бусурманлагъа абур этген, сый этген, душманлар, мушриклер талап этгенде, оланы къайтарыгъыз деп, къайтармагъан. Оьзю де бусурман динни къабул этген болгъан о Нажаши. О саялы бусурман болгъан сонг, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю башына да тюшюп, асгьабаларын да салып, жаназа намаз къылынгъан. Гьали шондан сонг мазгьаплар деп мунда сёйленди чи дагъы. Имам Шафиини де, имам Агьмад мазгьап булан, ондан сонг гелеген бары да алимлер оьзлени китапларында, имам Навави бизге эсгерилип гетди, Мажму деп айтагъан китабында, Мингьаж деп айтагъан китабында, ондан сонг гелеген Ианату Талибин, Фатгьу Муин, биз охуйгъан Магьаллилер, Ибну Гьажар, бары да китапларда эсгериле, гьазир ёкъ адамгъа да бизин мазгьап булан жаназа намаз къылына деп айтып, барысында да шо кюйде язылынгъан. Суннат макъталынгъан. Гьали бу ерде эсгерди дагъы булар, гьар гюн ахшам къылына эди деп айтып. Гьали шо имам Нававини китабына, Мингьажгъа Гьашиятани деп бар, эки адам шаргь этген, Къалюби деп айтагъан имамны, бир де Амрави, Умайри деп айтагъан имамны, эки имам шаргьлары бар. Шо Къалюби шо оьзюню шо китапда шонда язылгъан шо, тундабу деп айтып, суннат бола деп айта, гьар гюн ахшам маркача намаздан сонг, шо гюн дюньяда оьлген бусурманлагъа жаназа намаз къылмагъа суннат бола деп айтып, шо китапда язылгъан шо. Китап не айтагъан? Къалюби. Къалюбини. Гёремисиз, къардашларым, къара гьали. Негьакъ этилинмей экен гьар гюн ахшам маркача намаздан сонг о жаназа намаз. Сонг, ондан сонг бир де эсгерейик, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадислер бар. Булар да токъташгъан гьадислер, имам Муслимни китабында бар гьадислер. Бир гьадисде бар, 40 адам оьлюге жаназа намаз къылса, Мугьаммат Али, шу яшлагъа къара туруп, шо адамгъа шафаат болур деп айтып. Бир бар, бир де бир башгъа гьадисде бар эсгерилеген, бир гьеч оьлю ёкъдур, оьзю оьлген, шогъар деп айта, бир жамаат, 100-ге етишеген адам, барысы да шафаат этип болагъан, шо адамгъа жаназа намаз къылса, шогъар шафаат этип тюгюл эсе ёкъдур деп айтып, бир де гьадис бар эсгерилинген. Муну аслу мурады недир? Кёп болмакъ жаназа къылагъан адамлар. Гьали сюйсек де, сюймесек де, Абдулла гьажи айтгъанлай, юрегибиз авруйгъан кюйде жаназа намаз бир-бирде къылмагъа тюше дёрт-беш адамгъа. Къабурлагъа гелген кёп адам бар. Тек жаназа намаз къылма тюше жыйылып 10 адам, дёрт-беш адам, 40 адамгъа да чыкъмайгъан кюйде. Шолай бизин гьалыбыз. Бек шо оьлюге бакъгъан якъда осал болуп барабыз. Биз оьзюбюзню адамыбызгъа, юртдагъы адамгъа, сен таныйгъан, билеген адамгъа, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан гьадис, ким, деп айта, жаназада ортакъчылыкъ этсе, жаназа намаз да къылса, сонг шо оьлюню узатма да узатса, къабургъа элтип гёмгюнчеге, шогъар эки къырат чакъы савап болар деген. Эки къырат не затдыр деп айтып сорагъан заманда, Ухуд тав чакъы деген. Бир къырат Ухуд тав чакъы. Шунчакъы савап жаназаны ишине машгъул болсакъ. Биз шо жаназаны да къылма сюймейбиз. Гьали Абдулла бин Аббас деп айтагъан адам, билесиздир, алимлер, шону уланы оьлген болгъан. Уланы оьлген заманда бу уьйден жаназаны чыгъармай токътагъан деп айта, бир адамгъа айта эди: «Къара гьали чыгъып, адамлар 40 адам сама жыйылдымы?» – деп айта эди. Сонг бириси айтып, жыйылды дегенде, сонг чыгъарды деп айта. Дуа чы о. Оьзю къылып къоймагъан эки адам, бир адам. Жыйылдымы, къара гьали деп айтып, савап болагъан зат, огъар шафаат болагъан зат оьлюге. О саялы, къардашларым, бугюн бу жаназа намаз къылмайгъан адамлар кёбюсю шо вагьабилер деп айтып къойса, бар кюйюне бар затны айтма герек. Шо вагьаби къайдада. Гьали вагьабилер, бугюн айтсанг, вагьабимисен десе, биз вагьаби тюгюлбюз, биз имам Агьмадны мазгьабына таби болгъанбыз деп ибара. Олай бир тийип ибарсанг бир ерлерине. Имам Агьмадны мазгьаби де, имам Шафиини мазгьаби де ёкъ адамгъа да жаназа намаз къыла. Къайда да таби боламысан? Неге болмайсан? Имам Абу Гьанифаны, имам Маликни мазгьабыны оларда къылынмай, ону да шо китапларда гьар ерде, бир-бир ерде къаршы бола айтагъаны, жаназа оьлген къыбла якъда тюгюл буса къылынмай деген оларда. Гьали ордагъы Жюнгютейде оьлген буса, ярай деп айтмагъа сюе. О Къумукъда буса, къыбладан о якъда деп айтып. Тек бизин мазгьабда, къардашларым, имам Агьмадны да, Шафии мазгьабда да къыбла якъда болсун, о якъда болсун, бу якъда болсун, башгъалыгъы ёкъ. Оьлюге, ёкъ буса да, шо оьлюге жаназа намаз къылына. Сонг Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны заманында китап, гьадис, Бухариде гелеген гьадис бу, бир ерде эсгериле къатын гиши болгъан деп де, бир ерде эсгериле эр гиши болгъан деп де, межитде, шо тазалап, юрютюп тура болгъан межитни. Гьали бир гюн эс эте, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гёрмей ону. Къайдадыр, гёрюнмей шо адам. Къайда шо деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам ахтарыш этген. Бугъар айта, валлагь, гече оьлдю деп айта о. Гече оьлген эди деп айта. Шуну сени авара эте турмай, гече гёмгенбиз ону, оьлдю деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, къайда, къабурун гёрсетигиз деп. Гёрсетип, барып, къабуруна жаназа намаз къылгъан эретуруп Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. О бусурман адамгъа о асгьабалар жаназа намаз къылмай гёммеген чи ону. Жаназа намаз да къылып, сонг гёмген ону. Гёмсе де, артда барып Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам жаназа намаз къылгъан. О саялы, къардашларым, эгер де биз бугюн бизин оьлген бусурман дин къардашларыбызгъа шу жаназа намазны да къылып болмай бусакъ, бизден не адамлар бола дагъы, бизден? Не адамлар бола бизден? Биз билебиз, вагьаби къавум, бу уллугъа абур деген зат ёкъ, атагъа абур деген зат ёкъ, анагъа абур деген зат ёкъ. Буларда абур этмек деп айтагъан зат, ибадат деп айтагъан зат буланы чархында бар халкъ тюгюл, жагьил, билимсиз халкъ бу. О саялы булар сюймей, башгъа адамны сюймейгенине далил шо. Сюе болгъан буса, шогъар жаназа намаз къылажакъ эди шогъар. Аллагьу Таала арек этсин, къардашларым, шу вагьаби деп айтагъан агъувдан бизин барыбызны да арек этсин, я Аллагь. Гьали бу ерде Къуран охумакъны гьакъында эсгерген заманда эсиме гелип гетди. Аллагьу Таала даражаларын оьр этсин, Арсанали де адам, барыбызны да охутгъан шунда алимлер. Гёресиз, бир адамны пайдасы нечик тие, къардашларым. Устазыбыз да дюр бизин, бизге илму да берген, бизин сизге динге чакъырып болагъан сизин алдыгъызда. Бары да, къардашларым, шо бизин тюз ёлгъа да салгъан, тюз ёлгъа да тюзлеген. Гьали шо оьлюге шо Къуран охуйгъанны гьакъында эсгере эди бир керен. Къазанышда къади болуп ишлейген заманында бир оьлю болуп деп айта, бир коммунист адам, бир динге яман къаршы бир коммунист адам эди, оьлген. Оьлюп гёмгенде, шо эртен къулгьусуна баргъанбыз дей шону. Ондагъы будун, гьали де савму экен, Абдулла деп айтагъан адам, шому экен охуйгъан деп айтгъан деп эсиме геледи адам. Уллулар баягъы гьариси Ясинни охуй, мисал, бираз узакъда бола, къабургъа олтурдукъ деп, о ерде олтурма ери абур этип, олтур деп, шо таянып, шо затгъа да олтуруп, шей тураман, о Ясинни охуп турады. Шо ерде къалгъыдыммы дей, нечик болду билмеймен дей, гёремен дей, жагьаннемни ичин, шо яллай от деп айта, шо яллайгъан отну уьстюнде шо адам бар дей, шо шашлыкны салып, бир затгъа салып айландырамыса, нечик бола, отну уьстюнде, акъыра оьзю де яман кюйде, бишген оьзю де шо кюйде, шону айландыра дей. Оьр якъдан къабурну уьстюнде гёремен дей, шо Абдулла деп айтагъан адам охуй деп айта Ясинни, шо Ясин янгур болуп тамып, шо отну сёндюре, шо адамны уьстюне тюшюп, енгил этип, шолай гёрюп йибердим, къоркъуп уянып йибердим, турдум деп айта. Аллагьу акбар. Аллагьу акбар. Сиз айтарсыз, къардашларым, шо тюш булан далил болмай деп айтып, бизинки болмай къалма бола тюш булан. Устаз адамланы тюшлери де герти бола, къардашларым. Бизге шо далил, шо зат бизге таманлыкъ эте, Къуран охума герекли оьлюлерибизге. Аллагь савлукъ берсин барыгъызгъа да.